Oke, torang sekarang so ada di Box Seru Games. Mantap. Ada di Box Seru Games, ya? Ya, games ini. Ya, games. Fokus. Siap. Serius. Nona rupa ada pikiran apa, su? Ada pikiran apa ini? Coba cerita ke orang. Nggak ada pikiran sih. Nggak ada pikiran. Itu rupa keras sekali dia. Iya, ada sih. Kurang fokus anak ini. Pemakang. Aldi bobodiang mar fokus dia. Iya, fokus. Oke, oke. Kali ini torang fokus ya. Oke, siap. Karena games kali ini membutuhkan fokus yang sangat tinggi. Iya. Karena torang akan memainkan games tiga kata yang kata, tiga kata, tiga huruf. Tiga huruf. Gamesnya depe nama tiga huruf. Tiga huruf. Tiga huruf ini akan torang biking jadi satu kata. Satu kata. Oke. Boleh juga dua kata, kang, Di. Iya. Kalau depe kata memang mau cocok, memungkinkan untuk jadi dua kata ya. Oke. Oke. Depe aturan simpel, nimbole nama orang. Nimbole nama orang. Karena nama orang banyak. Iya, banyak dan gampang. Gampang. Yoi. Kalau Kawanua, eh, Kawanua. Kalau sobat Kawanua yang so sering bauni Kawanua Baku Sedu, pasti dorang so tahu ini. Iya. Depe games ini. Oke. Oke. Sebelum torang mulai, torang musti ada depe yel-yel dulu. Oke. Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha! Asik. Pasti akan semangat, toh? Oke. Baik, kalau begitu, torang akan mulai dari Budi jo dulu. Oke. Kasih kata. Tiga huruf. Tiga huruf. Tiga huruf. KOP. KOP, berarti KOP, oh, oke. KOP. KOP. Ya, silakan yang punya huruf. Kopleng. Kopi. Kopaja. Oke. Kopdar, depe, kopdar. Kopdar, oh iya. Depe aturan berikut cuma 5 detik ngana bapikir. Oke, siap, siap. Oke, kopdar ya. Kopdar. Kompleks, eh, bukan. Salah, salah. Nah, 5 detik saja, guys. Anda sudah 6 detik, salah pula. Oh, sudah. Sudah, mau dang. Satu jari? Paling pertama kita. Lima aja. Begini kita kasih contoh, ya. Sportif, sportif, sportif. Ada mau kase contoh nih, mau. Berarti kalau ada korban berarti ganti huruf, kan? Iyo, no. Masa kwa itu, itu terus? Ih, belum, ini kurang. Iya, terus dia. Kurang ajar pa kaka kan, eh? Iya, iya. Lanjut. Kita ya, kita ya. Oke. MAT. Mati. Kita dulu. Oke, siap. Mata. Kita? Mati. Aldi. Matre. Mati. Adi. Coba kita terus. 5 detik. 5 detik. Siapa yang biking tu peraturan? Iya. Hah? Adi. Siapa yang biking? Mar maksudnya ngoni, eh. Satu, dua, bagitu, Pak. Torang feeling, so 5 detik itu. Iya, 5 detik. Oke, lanjut, Aldi. Lanjut. Tiga kata? Bel. Bel. Kita dulu, ya? Oh, oke. Iya. Kan kita mulai. Belajar. Satu. Bela diri. Bela negara. So ada bela tadi kita ada cumu, ngana cumu lagi. Cuma beda depe diri deng negara. Ya, nda ada. Kalau sudah tu bela, sudah. Oke, dang. Lanjut jo. Mana? Lanjut. Oh, so suruh ini. So suruh ini. Dia nda perlu hitung, kasiang dia. Langsung, lanjut, lanjut. Oke, oke, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. Pasrah dang langsung. Lanjut. Kita kira lanjut, depe A lanjut. Oke. Kita ulang, kang. Ulang. Jan, kita Januari. Jantung. Janda. Jan. Ya, habis. Ya, apa kita lagi, dang? Fokus, kwa. Weh, hitung dulu, kwa. Satu, dua. Lama, lama, lama. Dia bilang, "Kurang fokus, dia kurang fokus." Coba ngana dang. Karena pe bilang langsung pikir ulang, kata apa. Oh, iya. Iya. Kita, eh? KAT. KAT, sudah tu tadi KAT. Oh, tadi KOP kang? Iya. KAT. Kita dulu. Ke atas. Wah. Ke atas. Ke atas. Nyanda ada bagitu. Tidak KBBI sekali. Iya. Iya. Ke atas. Manado itu kan? Jadi depe K. Bukan masalah Manado. Depe T, depe A, astaga. Aduh. Ya, Budi SMA di Turki kan. Ukraina dia, Li. Lanjut. Oh, langsung? Iya, langsung. Kasiang, ya? Iya. Oh. Pasrah. Kurang Aldi bersih ini, kurang ajar. Lanjut, lanjut, lanjut. Nah. Oke. Paling bodok sih, dia yang biking kata, dia yang nintau. Dia lia muka yang paling kotor. Budi blasteran. Iya. Lanjut. Apa ya? Kan. Kan. Kandungan. Satu, dua, tiga. Kanji. Kanji. Kanji ada, Di? Ada, ada. Ada, ya? Heeh. Kita kang? Kantor. Satu, oh, kantin. Kantara. Satu, dua, Eh, ngoni tahu? Empat, lima. Tunggu kwa, eh. Tunggu, ngoni tahu, eh, ngoni tahu tu. Tunggu, eh. Tu ada dang di yang di bawah situ. Apa? Apa? Gimana di bawah situ? Kampus. Eh, sudah salah. Kamu, kamu. Ada ulur waktu tetap nyanda no. Ih, Aldi bersih. Oke, Aldi. Sudah habis. Habis? Kita sini mau. Kotor sekali ini muka. Kasihan, eh. Baru kali ini kita kotor bagini. Minta maaf mama di rumah ya. Kita yang pande atau ngoni dua biongo? Iyo, dia nyanda itu. Kasih tepuk tangan dulu buat Aldi. Aduh. Kayaknya kita memang musti di sini no besok. Oke, kalau begitu untuk Kawanua Baku Sedu so selesai. Terima kasih banyak buat ngoni yang so bauni dari awal sampai ini akhir. Kita Rizal Akuba. Kita Rivaldi Ganteng Akuba. Kita Budi Triandi. Tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa, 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 ha!